قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما الحمد لله. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وبفضل بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الظلم ظلمات يوم القيامة. نہ دنیا سے، نہ دولت سے، نہ گھر آباد کرنے سے، تسلی دل کو ملتی ہے خدا کو یاد کرنے سے۔ يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، من وجهك المنير لقد نور القمر. لا يمكن الثناء كما كان حقه، بعد از خدا بزرگ تویی قصه مختصر. اے عاشقان حسن جمال محمدی، صلوا علی محمد و آل محمدی۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين۔ عزیزان محترم، منی واجہ و دوست و بزرگاں، منی قابل قدریں سامعیناں، اللہ ءِ لک لک فضل و اللہ ءِ وتی فضل و احسان انت کہ اللہ جل جلالہ و عم نوالہ ای جمعہ ءِ بابرکتیں روچا مارا آورت و ادا وتی لوگا جمع فرمائینت۔ من قرآن ءِ یک چند آیت تلاوت کو و نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دریں حدیثاں چہ یک حدیثے تلاوت ءِ شرف حاصل کت۔ دعا بکنت کہ اللہ تعالی منا حق ءِ مطابقا گپ جنگ ءِ توفیق عطا بفرمائینیت۔ اور اللہ پاک مارا شمارا حق ءِ گوش دارگ ءِ اور اللہ پاک پدا مارا شمارا عمل ءِ توفیق عطا بفرمائینیت۔ اللہ تبارک و تعالی فرمائینگا انت، وقتی کہ تئی ربا گوشت گوں فرشتہاں کہ من زمین ءِ سرا وتی یک نائبے بنائینگ لوٹی کہ آ منی نیابت بکن، تو فرشتہاں گوشت، آیا تو زمین ءِ سرا بنائینے نائبے تکے زمین ءِ سرا خون ریزی بکننت، فساد بکننت؟ ما وت تئی تسبیح و حمد و تقدیس ءَ بساں، ما وت تئی تعریف کناں، تئی حمد و تئی تقدیس کناں۔ اللہ پاک ءَ فرمائینت، آ چیزی کہ من زانی شما نزانت۔ آدم ءَ را درستیں چیزانی نام سکارینگ بوتنت۔ پدا اللہ پاک فرمائنیت، پدا فرشتانی سرا من پیش کت، من گوشت کہ بیایت، منا باریں چیزانی ناماں بگوشت، اگہ شمے راست انت۔ تو فرشتاں گو، او مے ربا، تو پاکے، مارا علم نی، ہما چیزانی مارا علم است کہ تو مارا داتگ انت۔ قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم۔ اللہ، علم والا و حکمت والا تو ئے۔ تو آدم ءَ را اللہ پاک ءَ گوشت، تو بگوش، ہرچی کہ آدم ءَ را جست کنگ بو، آدم جواب دیان کت۔ فلما أنبأهم بأسمائهم، وقتی کہ آدم کامیاب بوت، تو اللہ فرمائینت، من ساری شمارا نگوشت آ چیزی کہ من زانی شما نزانت۔ ما چیر و ظاہرین زانی، غیبن زانی، درو زانی۔ تو یعنی صرف اور صرف تحمید و تقدیس و صرف اور صرف تسبیح جنگ نام، یہ زندگی نہ انت۔ یہ نہیں کہ مثلاً صرف اللہ تعریف صبح چہ بیگا مثلاً بکاں و صبح چہ بیگا نماز بکاں و صبح چہ بیگا روچگ ببو و صبح چہ بیگا اللہ بڑائی بیان بکاں، بس ہمیدا چہ اللہ راضی بیت، چو نہ انت۔ اللہ عبادت لازمی انت۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، جن و انس بنیتا میں واسطہ کہ اللہ عبادت بکنن۔ لیکن صرف اللہ عبادت کنگ کہ بس من نماز کیں دگہ ہچ نہ کیں۔ یک مردی سجے روچ نماز کاں، وتی جن و چکاں را خرچ نہ داں، خرچ مطلب اشیں کہ آئی پتے سر آئیں۔ اللہ راضی نہ بی وڑا۔ نو ہمے پیما مطلب اشیں یک مردمی سجی زندگی روچگ انت، دگہ ہچ نہ کاں، بس من اللہ عبادت کیں، ای وڑا اللہ راضی نہ بیت۔ اللہ ترا نیابت داتا، خلافت داتا او انسان۔ خلافت و نیابت مطلب ہمیشیں کہ اللہ لوٹی کہ سرزمین سرا ہما وڑ بکنت، ہما نظام، ہما طریقہ، ہما انتظام کہ من اللہ ترا حکم دیگاں کہ ای وڑ، ای وڑ وتی زندگی بگوازینت۔ ای چیز اللہ پاک لوٹیت۔ انو عبادت و مشکلیں کاری نہیں۔ تو شپا بوبس سنت مطابق، اللهم باسمك اموت واحيا، صوبہ پادا، الحمد لله الذي احيانا بعد ما اماتنا واليه النشور۔ برو وتی فجر نماز بکن، پوری شپ تی عبادت گوست۔ عبادت و ہچ مشکلیں کاری نہیں۔ برو وتی دکانا دروگ مبند، دگرارا غلطیں مال مدے، دگہ مطلب شی ملاوٹ مکن۔ منافع خوری مکن، انصاف سرا، عدل سرا وتی دکان چلائیں، ای تی دکان والا زندگی عبادت۔ عبادت و مشکلیں کاری نہیں۔ برو تی لوگا وتی جن و چکانی گما خوشحالی انچو کہ اللہ رسول چو خندہ پیشا وتی لوگا اتکا، ہمیں وڑا وتی چکان خوش کن، تی لوگا زندگی عبادت۔ باقی اشیں کہ تئی مطلب شے نماز روچے پنچ ٹیم بنت، سجینا ملا کر 40 منٹ نہ بنت۔ یا کہ اگر زیادہ اخلاص گوما، سک مخلصی گوما، خشوع و خضوع گوما نماز بکن، زیادہ زیادہ گھنٹے یار لگی، تو باقی 23 گھنٹہ گڑا چون کنے؟ آیا صرف اور صرف خدائی بندہ ہمائیں کہ بس صرف مطلب اشیں کہ 1 گھنٹے اللہ آ رداں، باقی 23 گھنٹہ شیطان آ رداں؟ چو نہیں۔ تو منی عزیزاں، انسان جو اشرف المخلوقات ہیں، وجہ ہمیش انت کہ آرا وتی ہر چیز اللہ حکم مطابق کنگی انت۔ وتی رہن سہن، وتی زندگی، وتی خورد و نوش، وتی ہمسائے گری، وتی اقربا پروری یا کہ وتی مطلب شیں کہ صلہ رحمی ہرچی تو بگوش، یہ درسیں چیز تر ایک نظام اللہ داتا۔ یعنی ای آیتان کہ انو من ونت، ایشانی مطلب اشی مختصر کہ خدا کی زمین پر خدا کا نظام، بس۔ ای چیز اللہ پاک لوٹیت۔ انو تی اسلامی ملکانی توکا صرف افغانستان اور چم کپی پہ، باقی اشیں کہ خدا کی زمین پر خدا کا نظام بارش عمر پیش دارت۔ کجام ملک توکا خدا کی زمین پر خدا کا نظام ہے؟ افغانستان آگا نوک انت۔ امید ہیں کہ آئندہ وتارا مضبوط بکن، شر بکن، مزید دنیا دیما وتارا پیش داریت کہ خلافت چیار گوشنت، پیش داریت کہ اللہ جو آیت قرآن توکا نازل کتگاں، ای چون، اشی مطلب شے کہ عملی جامہ چیار گوشنت۔ انگا و اقتصادی پابندیانی توکا انت، انگا و ہزاروں پریشانیانی توکا انت۔ بلے آ دگہ اسلامی ملک کہ اقتصادی پابندیانی توکا نیاں، آ پرچہ یعنی کہ وتارا ظاہر نہ کنت؟ تو منی عزیزاں، انو چیزی روچ ساری حضرت مولانا مفتی تقی عثمانی صاحب پریس کانفرنس کنگا انت، یعنی ای گپ باز غور طلب گپی گوش دارت اور بلائیں بلائیں علماء کرام نشتگ انت۔ یقین کن تو بسمجھ کہ گروگا انت۔ یعنی انسان ضرور نہ بگریت، ای گپاں چہ تو زانے کہ دردناکیں گپاں، دردمندانہ گپاں، پریشان کنیں گپاں۔ یعنی گروگاں ہمے گپے سرا کہ مارا کدیں ما جد و جہد کنگایاں کہ مدارس رجسٹر بباں، بازیں مدارس رجسٹر نہ بوگایاں۔ پاکستان توکا نیما چہ گیش مدارس انچی استا مدرسہ جو رجسٹر نہ انت۔ گوشی میں سجیں کار بوتگ انت، وزیر اعظم و صدر و اور چیف آرمی و درو، یعنی کہ ہر کس تو بگوش۔ رندا اسمبلی توکا بھی پاس بوتا، رندا گوشتے بھئی فون یتکش میں کار نبی بس کینسل۔ ای کجا چی فون کاینت؟ ای کین کشانی فون کایاں؟ منی تئی سجیں چیز ضائع بنت۔ سب کچھ یعنی ختم، ای سجیں دستخط وغیرہ ای درو ختم، یعنی مفتا ای بلائیں قیمتی مردم کشانی یک یک منٹ، سکنانی سکنڈ اشانی قیمتی انت۔ برو اسلام آباد آ چیچو روچ منن، آخری نتیجہ ہمیں بوت کہ بھئی فون یتکا مسئلہ ریجیکٹ بوت۔ پرچہ ریجیکٹ بوت؟ سلیکٹ پرچہ نہ بوت؟ تو معلوم بوت کہ یعنی باز پریشان کن۔ تو من پمیشا مروچی یعنی کہ ہمیں گپا جنگ لوٹگا ہوں کہ ای پاکستان جو آزاد بوت، وتی تاریخ کدی منی عزیز فراموش مبت۔ یقین بکن رب کعبہ قسم، خدا قسم، ہمیں اکابرانی مفتی شفیع صاحب گون بوتگ، گوشتو کہ ہمیں مفتی تقی صاحب والد صاحب ہیں، دارالعلوم دیوبند اکابر، یعنی پاکستان 1947 سے مطلب شے کہ بنت، 1947 سے جی ساری چی بوتا، منا ترا چیزی معلوم است؟ آیا من تو انچو احسان فراموش ہاں کہ نوی علماءانی احسان بالکل ما فراموش کت؟ یعنی اشانی قربانی بالکل ما بیال کتنت؟ ما اشانا بالکل یعنی کہ انچو کت کہ یقین بکن وقتی کہ یعنی جون توکا بجٹ پیش بیت، کلدار مدارسانی واسطہ مان نیست۔ اسکولانا ما، کالج یونیورسٹیانا ما، تی تعلیمی درستی چیزانا ما، مدرسانی یک کلداری زیرو بجٹ انت۔ سمجھتے ہیں نا؟ نو مدرسانی کے زیرو بجٹ ہیں، مخیر حضرات وقتی کے تعاون کنا، اللہ والا تعاون کنا، نو اشانی سرا بھی مشکلات، اشانی سرا بھی مصیبت، ہم با رجسٹر پمیشہ نبوگاں کس تعاون کت مکنت۔ چیا کہ بغیر رجسٹر قانونی طور پر نبی تعاون، تی اکاؤنٹ پچ نہ بنت، تی چیز نہ بنت۔ یعنی دومی لفظانی توکا مدارس چہ پیما سیل جنگ بہ بنت۔ مفتی تقی صاحب چونیں وشیں گپے فرمائیں کہ پاکستان توکا چچو کروڑ مردم بے تعلیمی زندگی گوازینگا انت۔ ما اگر ہرچ وڑا ما تعلیم و دیگا، مردم وانگ و زانگا انت، مردم تی زندگی شعور حاصل کنگا، تو کہ چوشیں ہمدردی حکومت ہے تو ہمیں بے تعلیمانا تعلیم بدے۔ ما کہ ہمیں مردم کے لوٹا ما دین وانا شنا تعلیم دیگا، چمانش پچ کنا، تو بعد میں شکریہ ادا بکن کہ تئی بوجھ ما ہلکا کتا۔ ما چیچو کروڑ مردمانا تعلیم دیگا، تئی بوجھ ہلکا ہے۔ لیکن نہ، یک مردمے، یک رندے یک بلائیں سیٹے ہمے گپ جتا، گوشتی، من حیران ہوں، ما رواں ڈنی ملکا سیاہی ء، یعنی سیر و تفریح ء، ما حکومت ء را پیش کناں کہ ما انچو یعنی بجٹ مارا گوں، اور ما پورا پدا آنا دیاں کہ انچو خرچہ بوت۔ بلائیں رقم یہ نام گت کہ ما گوں فیملی ء رواں مارا خرچہ بیت۔ لیکن حکومت ہچبر مارا نہ گوشی مرو خرچہ مکن، ادا عیاشی مکنت، مرو اے مطلب اشیں کہ سیر و تفریح مکنت۔ بلے اگر ما گونڈکیں رقمے کہ میں یک روچے بلکیں خرچہ میں مہمانی کہ انچو مارا خرچہ بی، وقتی کہ ما دینی مدرسہ یار دیا 50 کال کے میں سرا۔ 50 فون کے میں سرا۔ پرچہ تو داتا، چیا داتا؟ ارے ما اودا کہ عیاشی کنگا ہوں تو یک روچی من نہ گرے۔ ادا ما مدرسہ را داتا تو منی سرا ارش کنگا، لیکن اللہ صاف فرمائنگا انت، الشیطان یعدکم الفقر، کہ شیطان شمارا فقر سوج دنت، فقر وسوسہ دنت، تنگ دستی شمارا وسوسہ دنت، ویأمرکم بالفحشاء، گوشی فحشائیں کار ہر چی کنے بکن۔ اللہ ء راہ اگر تو 1000 دیے توری، شیطان ء را صدی تک بدے توری تی، لیکن فاحشیں کاراں تو کا لکانی لک بدے ہچ۔ لیکن اللہ پاک فرمانی، واللہ یعدکم مغفرتا منہ وفضلا، بل اللہ ء وعدے منی دین ء واسطہ دیے تی، مغفرت کی تی، مالا بڑھائینی۔ نو بچار، اللہ ء راہ دیگ، پابندی، مصیبت، مشکلات، دنیا ء واسطہ ہرچی بکن، ہرچی کت کنے، تر ہچ کس نداری۔ تو منی عزیزاں، کموکی شمار ما پس منظری ء بری، پدا ای گوادر ء جو راجی مچی آخری ء ما یک کاریں تکے بہترین انتظار کنے موتی گپا جنگا۔ تو عزیزان گرامی، وقتی کہ وتی تاریخ ء تو بیال نہ کنے، گڑا بزن تو حقیقت ء سمجھداری ہے۔ 1599 دسمبر ماہ، آخری ماہ دسمبر ماہ، 1599 دسمبر آخری ماہ انگریز لہتیں ات کہ ما ہندوستان ء تجارت کناں۔ یعنی تو بسمجھ کہ 1600 عیسوی ء، 1600 ء، آ زمانہ بادشاہ سمجھتے نا، یعنی کہ ہما اورنگزیب بادشاہ و ہمیں بادشاہ اتن برابر مضبوطیں بادشاہ، تو انگریز ات چالبازی ء، صرف اور صرف ادا تجارت نیت ء۔ اور اشیا سیاسی فکر گون ات و ات، ملک ء سرا قبضہ فکر کت ات، پورا ہندوستان مسلمانانی ملک آٹی ما پاکستان نام و نشان نیست ات۔ یہ بنگلہ دیش رندا بنت، پاکستان رندا بنت، سمجھتے نا؟ تو ای ٹیم پورا ہندوستان ات، شر گپا بھی سمجھت، اور ہندوستان سرا 1000 سال تک اسلامی حکومت ات۔ سمجھتے نا؟ اسلامی حکومت 1000 سال تک درو خوشحال اتاں، بہترین وڑیا حکومت ات، ہندرو درو گل اتاں، ہندرو آنا درو نوکری و آنی پوری انتظام، عہدہ وغیرہ ہرچی تو بگو داتگا، درو انسان آنی وڑا زندگی گوازینگا اتاں۔ انگریز اتک ادا تجارت نیتا۔ اور اشیا گدام شروع ء زرت کہ ما وتی مالاں کاراں چہ برطانیہ چی، ادا مارا گدام ضرورت ایں، بلائیں بلائیں جاگہ زرت، گدام بنائیں، بلائیں بلائیں۔ ای سادات، ایشان چی معلومت کہ توکا چی چلگا ہے؟ ایشان نہ سمجھتی چیز آرا۔ رندا پدا ہمی گدام ایشانی اسلحہ و بارودانی جاگہ بوت۔ و باقاعدہ گوشتش کہ مارا گدامانی توکا خربانی مال مہ ایراں، مارا مسلح افرادانی ضرورت ایں، ما ادے مردمانی سرا بھروسہ کت نہ کناں، لہذا ما وتی مسلح مردم لوٹانا۔ ایشاں اجازت دات، سادہ ہی بادشاہ تو۔ تو ای سجا ایشاں وڑ وڑا مردم لوٹائیں، ہر گدام بنائیں تو آئی واسطہ مطلب ایشیں کہ فوج لوٹائیں، ہر گدام بنائیں تو آئی واسطہ اسلحہ اجازت درو بادشاہ طرف چی۔ یا بری بادشاہ گوما اثر رسوخ بنائیں، بادشاہ را تحفہ تحائف دات، شاہی آداب ہرچی کہ عام مردمان بجا آورتا، ایشاں شاہی آداب بجا آورتگنت، تو آ متاثر بوتگنت۔ بلائیں بلائیں گدام پدا بسمجھ کہ عسکری چاؤنی بنیتگ۔ کم کما، کم کما، کم کما اشیا پورا وتی یعنی کہ ہما جو جتنا فوج ہے ضرورت ہے لوٹائیں۔ نو تو اندازہ بجن شر چنچو سال لگت، 1600 گوست، 1700 گوست، 1850، اور آخری جو بادشاہ ات، بادشاہ بہادر ظفر، یہ آخری بادشاہ ات کہ ایشی حکومتی 1857 ختمی کت۔ چنچو سال بچے انتظاری کت۔ تو یقین بکن کہ بادشاہ جندارا الہی بخش، مرزا الہی بخش جو بادشاہ وتی خاندان مردمی ات۔ سمجھتے نا، آ انگریزا بہا زو ایشی گما غداری کت اور باقاعدہ بادشاہ ہمایون مقبرہ شو چیر بوت، ایشی ار گوشت کہ پلان جاگائیں، آ میجر ہڈسن اتکو محاصرہ کت، مردارا گرفتار کت بادشاہ را۔ یقین بکن شر گرفتار کت، شی سجی چکانا کشت، چکانی سرگانا تال توکا کت و پیش کتنت۔ بادشاہ ظفر، بہادر شاہ ظفر شاعری ات، چی بزگ دلا گوشت۔ اشرا شی انچو کت کہ وتی ہونڈا تکا، وتی کلا تکا، انچو انگریز ظالم چہ ہمیں ذہنے گوما اتکگ ات۔ تو ظفر ء شعر جا، پہ شعر جنگا نو چی بی؟ سمجھتے ہیں نا؟ شعر جت۔ یہ دعا ہے آتش عشق میں، تو بھی میری طرح جلا کرے۔ نہ نصیب ہو تجھے ہنسنا، تیرے دل سے بھی درد اٹھا کرے۔ تیرا گھر جلے تیرے سامنے، تیرا بس چلے نہ تو بجھا سکے۔ تیرے دل سے بھی نکلے یہی دعا، نہ گھر کسی کا جلا کرے۔ خدا کرے کہ آئے وہ دن تجھے چین نہ آئے میرے بن، تو گلے لگے میں پرے ہٹوں، میری منت ہی تو کیا کرے۔ بیچار تئی منت چی کا کرنی؟ آ وقت گوست شمے۔ تو باقاعدہ اشرا قید ہی کت۔ رنگون برتی، برما رنگون۔ ہمودا یعنی بزگی کو، یہاں تک کہ بیچارہ تن و گوش نشنا چو ذلیل کت، بیچارہ انتقال بیت۔ ای حالت کت شاں۔ آخری بادشاہ ظفر کے مو انگریز نشت، حکومتی کت۔ ای ظالمان 90 سال تک حکومتی کو، 90 سال۔ 1857 چی بغیر 1947 تک حکومتی کت۔ تو شان دیما کے داشت؟ برو جس کن تاریخ شان دیما کے داشت؟ منی واجہ ہمیں علماء کرام، برے معرکہ بالاکوٹ بو، برے معرکہ شاملی بود، برے تحریک ریشمی رومال بود، تو برو بوان تاریخا۔ ہمیں علماء کراما مردمانا یعنی کہ جہاد واسطہ ابارینت کہ بھئی انگریز سرا جہاد کنے، اولا ما نزانتا، ما گوشتا ایسٹ انڈیا کمپنی داتکا۔ نو صاف ظاہر ایں کہ اشی وتی پوریں حد توام کتن۔ نو انگریز ء بلائیں فوج لوٹائینتا، سجیں غدار وتی کتگ انت، سجیں ہندو وتی نیمگا آورتگ انت، سجا ہرچی کہ غدار اتاں، بلائیں طاقت جمع کتا۔ نو علماء چے کت کنت؟ تو علماء ہانا شکست بوت، شاملی جنگ ء توکا شکست بوت۔ یک بلائیں عالمی کماشی، یک روچی مطلب اشی کہ بیان توکا فرمائنگا، یک عالمی نام گت، ہنو عالم نام منی ذہن ء چی درتکا۔ گوشی ہر وقت آئیا وتی لنٹارا چو متکا۔ نماز توکا انچو ہر ٹیم با ما حیران بوتگ۔ واجہ تو ہر ٹیم با وتی لنٹا مچے۔ گوشی پدا ما کہ زیادہ مجبور کو منا گوشتی، گوشی ما شاملی جنگا شامل بوتگ۔ ایمان افروزیں واقعے۔ تو علماء کرام درو شہید کنگ بوتنت۔ تو یک خوبصورتیں ہوری، یہ سجیں شہیدانا آپ وارینگات۔ تو منارا اتکو گلاسی ہمدا سک دا، یکے گو، نا، نا، اے انگا زندگیں۔ ہمے آپ کہ منارا کموکی ادا سک بوتاں، ہمے مزہ مار وقت وتی لونٹا چوشی۔ واللہ خدا قسم، آج تک گوشمی مٹاس منی دا در نیتک۔ تو یقین بکن علماء کرام کہ شکست وارت، چہ شر شکست ما نوشہ شہید بوتاں، بلے پدا بھی دنیائی لحاظا تو علماء کرام چون کت، ایشاں پدا دارالعلوم دیوبند ءِ بنیاد ایر کت۔ چارتی کہ چون مئے افرادی قوت کم انت، چلو ما مدرسہ ءِ بنیاد ایر کناں، چمود چی ما جہاد ءِ ترغیب کناں، بلے انگریز ءَ نیلاں۔ تو باقاعدہ دارالعلوم دیوبند ءِ بنیاد، سمجھتے نا، استاد و شاگرد دوئیں یک نام، مولانا محمود الحسن صاحب ءَ ایر کت، شاگرد بھی محمود، استاد بھی محمود، انار ءِ درچکے چیرا۔ او باقاعدہ سمجھتے نا، الحمدللہ اشی ترقی کت، مرچی برو دارالعلوم دیوبند ءَ بچار، پوری دنیا را آبیار کنگا، فیض یاب دیگا۔ تو بہرحال چمدا چی شیخ الہند حضرت مولانا محمود الحسن اور حسین احمد مدنی مولانا اے درو چمدا چی دراتک ات۔ تو حضرت مولانا محمود الحسن صاحب ءَ سمجھتے نا پدا چون کت، ای پورا یک بلائیں سیاسی تدبری کت۔ درسیں ملکاں شت، افغانستان ءَ آ ٹائم اسلامی حکومتی ات، ادا بلوچستان ءِ توکا اسلامی حکومتی زبردستیں وڑیا بوتا۔ اے سجیں علاقہاں مردمانا وتی مطلب اشیں کہ قابو ءِ توکا اور آہانا سمجھائینت، درو راضی بوتنت۔ ساریا چی ترتیب دات کہ ما انگریزا تاچیناں گورنر کئے بی، ادے مطلب اشیں علاقہانی کجام مستر کئے بی، کجے مستر کئے بی، درو ساریا چی ٹائینتگ ات۔ پورا یعنی شیڈول بنائینتگ ات۔ اشی نام ات تحریک ریشمی رومال۔ شو آخری مکہ، شریف مکہ گوں ملاقات کت۔ آ بزاں انگریز ءِ خاص الخاص سمجھتے ہیں داشتگی نہیں۔ اشی غداری کت انگریز ءَ رال دات تو صحیح ہے، پوری دنیا تو گشتا منی نوں اتکا۔ ترکیہ شتا، سجی اسلامی ملکا شتا۔ اور ایشی طاقت جمع کتا، اتکا نوں منا گوشائیں کہ بیا مارا ساتھ بدے۔ انگریز ءَ واجہ را گرفتار کت۔ مصر ءِ جزیرہ مالٹا ءِ توکا، مالٹا ءِ جیل، ہمودا چون اذیت دات۔ 1920 ءَ واجہ چہ جیل ءَ رہا بوت۔ پدا 6 ماہ چی بعد وفات بوت۔ چودو گوشاں، واجہ وتی زندا مئے گوما کدی نہ گوشت کہ منا چی تکلیف بیتا۔ گوشی جسم ءِ توکا ہر جاگہ لنکک را دے، اینکی کیا سا لنکک پتری انچو انگریز ءِ ظالم ءَ، یعنی کہ گرمی سلاحانی گوما، گرمی سیخانی گوما، یعنی کہ ٹنگ ٹنگ کتگ ات واجہ۔ تو علماء کرام ءَ چچو قربانی داتا۔ گوشن کہ ہزاراں چی برز عالمانی صرف لاش درچکن، یعنی کہ ٹنگو کتن، پاہو داتگ ات انگریزا۔ علماء کرامانا توپانی دپا کتگ ات و جتگ ات۔ چچو قربانی، انگریز آخریا یعنی کہ کمزور تر ات۔ انگریزا چارے کہ نوں ہچ وڑ نیست، اے منا نیل انت۔ چونکہ علماء کرامانا وتانا دگہ چشیں انگریزی و چشیں عصری تعلیم آں ضرورت محسوس نہ کتا، گڑا مطلب اشیں کہ محمد علی جناح صاحب یک ایڈوکیٹ، وکیلی بوتا، نوں ہمیشیا پدا مطلب مسلم لیگ بنت تو علماء کرام ءَ مسلم لیگ ءَ را ساتھ دات، تو حضرت مولانا شبیر احمد عثمانی، حضرت مولانا مطلب شی ظفر احمد عثمانی، ایشاں خوب ساتھ دات۔ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی کہ آئی یک گپے چی تچوکیں آپ اوشتاتگ ات۔ او باقاعدہ مسلم لیگ ءَ را ساتھ دات اور مسلم لیگ ءَ را طاقت دات، قوت دات اور باقاعدہ یعنی قائد اعظم ءَ را مضبوط کو۔ آنی صرف یکیں مطالبات کہ نوکیں ملکی کہ بنیت، آئی توکا اسلامی نظام نافذ بہ بیت۔ اسلامی نظام، آؤ نزانت کہ دیما پدا چی بیت، کہ دیمے کار انت۔ انو تئی توکا اسلام ءِ جوش انت، اسلام ءِ ولولہ انت، تو مدرسانی توکا ونتا دراتکگ کہ تو شبی اسلامی نظام بہ بیت۔ ایشاں گو بالکل ما اسلامی نظام قائم کنیں۔ اور اشی توکا چچو قربانی علماء کرامانی اسلامی نظام قائم کنیں۔ تو آخر کہ وقتی کہ پاکستان آزاد بوت، 14 اگست 1947، 27 رمضان ءَ، تو حضرت مولانا شبیر احمد عثمانی ءَ را قائد اعظم ءَ جھنڈا دا کہ تو لہرائینی پاکستان ءِ توکا کراچی ءَ اور ڈھاکہ ءِ توکا یعنی کہ بنگلہ دیش ءَ حضرت مولانا ظفر احمد عثمانی ءَ جھنڈا لہرائینت۔ یعنی ایشانی قربانیانی اعتراف، ورنہ چون تر جھنڈا لہرائینگ نہ کلیت۔ یعنی ہمینچو قربانی واجہ زین داتگ اتاں۔ تو منی عزیزاں، تو ایشی ءَ چہ بعد ملک کہ آزاد بوت، نو کے بی کہ قرارداد پاس بیت۔ کے بی کہ آئین ءِ توکا اسلامی قرارداد 9 سال لگت، قرارداد پاس نہ بیت۔ قاری طیب صاحب ءَ آخری یک تقریری فرمائینت، سجیں دلائل داتا، نوں مرزا سکندر مطلب اشی کہ ٹھیک ہے قرارداد ما پاس کی۔ پدا بھی یعنی کہ آ وڑ نہ کہ علماء کرام ءَ لوٹت۔ پدا سن 73 ءَ جا کر پدا قانون بنت، پدا آئین پاس کنگ بوت۔ اور آئین ءِ توکا اولی چیز ہمیش ات کہ خدا ءِ زمین ءَ خدا ءِ حاکمیت چلیت، ما صرف نائب باں۔ ادا خدا ءِ حاکمیت چلیت، ادا عوام ءِ منتخب کردہ، مطلب اشی کہ ما ووٹاں چی جو کیتیں، ہمائی گپ چلیت، ادا ہمائی مستری بیت۔ اے سجہیں چیز یعنی کہ قرارداد ءِ توکا، آئین ءِ توکا مان انت۔ لیکن اگر بچارے پدا ہمیشانی ہمیں کردارانی وجہ چیائیں، تئی آ بنگلہ دیش سکوت ڈاکہ بوت۔ سمجھتے نا، مشرقی پاکستان آ را گوشن، ادا گوشن مغربی پاکستان۔ یعنی کہ ڈاکہ، یعنی کہ کم و سال آ چی بات، 71 آ چی چکا سکوت ڈاکہ بوت۔ تو نوں اندازہ بجن، یعنی کہ یک بلائیں ملکی یکدم دو لخت بوت۔ سمجھتے ہیں نا؟ چیا کہ آئی ءَ مجیب ءَ گوشت کہ مجیب الرحمان آئی ووٹ کٹتا، درو کتا، انگا آئی ءَ را مستری کہ تو نہ دیے، تو آئی ءَ را وزیر اعظم منتخب نہ کنے، دنیا گندگیاں کہ آئی کٹتا، ظاہریں گڑا موڑ بیت۔ تو عزیزان گرامی، آج تک تو بچار تئی اسمبلی توکا انو یک روچے یک ہندو یا مردمار قسم شرم کیت۔ ہندوی گوشگائیں کہ شراب حرام کنگ بہ بیت۔ شراب قرآن حرام کتا، حدیث حرام کتا۔ ایشان لکھتا کہ ادا اللہ ءِ قرآن و حدیث حکمرانی بیت۔ شراب حرام کنگ واسطہ اسمبلی درو پاد اتکگنت۔ دورساں ریجیکٹ کتا، یعنی چیزی کہ پش کپتا آں وت بل کہ چہ کمو کہ گپ چونے نہ چلی۔ او بھئی شراب ریجیکٹ، ای بل پاس نہ بیت۔ عجیب یعنی۔ آج تک تی پاکستان ءِ توکا بینکاں دو اکاؤنٹ چلگا ایں، یکی سودی، یکی غیر سودی، یکی کرنٹ، یکی سیونگ۔ اسلامی ملکا گوشتا کہ ما وتی بینکانی توکا سودی اکاؤنٹ چلائیں؟ یہ واللہ، واللہ رسول ما جنگ ہے۔ یہ چون گپی کہ تو مطلب اشی کہ بینکانی توکا دو اکاؤنٹ کوتا، یہ چون سمجھا چی ڈنے وہ گپی؟ یعنی تو بسمجھ کہ عجیب اچی عجیب۔ یہ وہ بالکل تو حیران کہ آخر یہ چی بوگا ایں۔ حالانکہ ہما زمانہ ءَ اے گپ بالکل اشاں تسلیم کتگ ات۔ قائد اعظم محمد علی جناح ءِ جند ءَ تسلیم کتگ ات کہ بالکل شرعی نظام بیت، عدل و انصاف نظام بیت، سزا اسلامی بنت، بیت المال اسلامی بی، عدلیہ اسلامی بی، انتظامیہ اسلامی بیت۔ کو جی؟ تو ہر چیز ءَ گروگا ئے، ہر چیز ءِ توکا تو پریشان ئے۔ یقین بکن، تی سیاسی مردمان بالکل حیثیت ہی نیست۔ اے کس گل مبی کہ ما پلان میں لیڈر ہیں، سیاسی مردمے، آپ ہما چیزی کن۔ اے بیچارہ بے اختیار انت، اگر ترا یقین کنت۔ یقین بکن، یکی وی بے اختیار انت، دومی ایشانی بھی ہستیں کہ اگر ایشاں چیزی رسی، عوام سر خرچ کرنے کے بجائے لوٹاں کہ ما پہ وتا چیزی ایر بکناں۔ یہ بھی ایشانی غلطی ہیں۔ تو اگر بے اختیار ات، بلے ہمیں کہ تر رسن تو عوام را خوش کتی۔ کم از کم تو ہما عوام ءَ راضی کتیں، شورا نظام کتیں، بھئی مارا انچو رسیتا، شما چی گوشت؟ ہر ہر قوما چی یک یکی، بھئی شما روڈ لوٹے، بجلی لوٹے، تعلیم لوٹے، شما صحت لوٹے، اسپتال لوٹے، چی لوٹے، زر رشت۔ مردمان اعتماد تو بزرتی۔ ادا نا وسرا وت ننداں بھئی روڈی بنائے لگی، روڈے توکا دور ثانی حصہ ماننگو۔ سمجھو، یک پیپی ہزار جاگہ ٹھونگے تاکہ آخری اچی آپ آک در کیت۔ ہمیں وڑا نظام ہے۔ سجیں ٹھیکیدارانی ورگیں درو دستخط کنو، درو ورگ خورد و برد، آخری ٹھیکیدار ظاہر ہے چون روڈی بنائینی۔ ہنچین بنانی تو دیما روان پشت دران ظاہر ہے۔ ای وقت نوکیں گپ نیا، میں شمے دیما ہے۔ تو صاف ظاہری ٹھیکیدار اچھا ترا امریکہ وڑے روڈ نبانی نہ دا، ترا ڈنی ملکانی وڑے روڈ نبانی نہ دا، چاری منا تو داتا چی؟ منا تو ہمینچو داتا کہ آخر من بھی پوتا پہ بچاری نی۔ نو اینچو بچاری نہ کہ یک جاگہ بھی تی ترچی شری رسی۔ بچار وتی اسکول نظام ءَ، بچار وتی مرچی صحت نظام ءَ، وتی اسپتال نظام ءَ، وتی ہر چیز ءَ تو بچار تو سکون و آرام نہ ئے۔ تو منی عزیزاں، ای پیم یعنی اگر بی بی، تو ای پیم یعنی سکانی سک غلط انت۔ تو آیا خدا ءِ نائبی کنگا ئے نا؟ تو نیابت کنگا ئے؟ ترا اللہ پاک ءَ چونیں بلائیں عزتی دات، آزادی ترا دات۔ انگریز ءِ ظالم ءِ مطلب شی حکمن چی، آئی تشددن چی ترا اللہ در کو، وتی حکومت ترا دا۔ انگا ہما انگریز ءِ لارڈ میکائل چی بلائی ہما یہ تعلیمی نظام مئے سر چلگا انت۔ انگا تک میں شمے نظام ساری عربی فارسی بوتا، تعلیمی نظام عربی فارسی بوتا، گونڈو گونڈو عربی فارسی ماری بوتا، نو کجی؟ نو ای وانا ایم اے اسلامیہ ڈائریکٹر بر چی کنا، اے اچ نزانہ کہ میں نماز چون وانگی انت۔ بلائیں عہدہ ڈگری حاصل کنا، نزانہ کہ لا الہ الا اللہ معنی چی انت۔ تو ای حالت مرچی اتکا میں سر انت۔ تو منی عزیزاں، اشی مطلب ہمی بوت کہ اودا چی آزادی ملے، ادا دوبارہ ظالمانی دستا۔ شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ چون وش فرمائیں۔ گوشی یک مردی روگا دیستی یک شریں ٹیٹیں، مطلب شی کہ گورانڈی، گورگی۔ تو اشی گت ہمی شرا، شریں ٹیٹیں پسی گتی شرا، دیستی کہ پسارا گرکی ورگائیں۔ شو جلدی جلدی گرکارا تاچی تی پسا گو، اللہ تی شکری من بچے تو، شکری من بچے تو۔ لوگا کہ اتکا ہرچی زرتی بسم اللہ، اللہ اکبر، دیگ ما گوشیت۔ حالانکہ شیخ سعدی و ساری قدیم زمانہ گی۔ یہ پاکستان رندا بریتا، ہندوستان و پاکستان کل میں پیرانی رندے گپی۔ لیکن یک مطلب شے خیالی، تخیلی۔ آئی دورا بھی انچی چیز بوتا، ظاہر یک وشی کہانی۔ شنیدم گوسفندی را بزرگی، رهانید از دهان و دست گرگی. شبانگه کارد بر حلقش بمالید، روان گوسفند از وی بنالید، که از چنگال گرگم در ربودی، چو دیدم عاقبت خود گرگ بودی. منا اودا چی بچاری دا، وہ گرکی بوتے تو۔ ما چہ انگریز ءَ بچتاں، نوں انگریز ءِ ہما پروردہ و انگریز ءِ ہما بیوروکریسی چی گوشنتی، انگریز ہما سسٹم میں سر مسلط انت۔ تو منی عزیزاں، جب تک کہ تو ہما روچی ہما نعرہ سر ملکارا حاصل کتا، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، اسی واسطہ 80 ہزار جنین ہم قربانی دات، عزت تار تار کنگ بوتنت۔ علماء کرام، عام مردماں چچو قربانی دا، ہجرت کنگ بو، ملک یلہ دیگ بو، بلائیں بلائیں فیکٹریانی مالک ادا اتکاں، کنگلا اتنت۔ ہمیں علماء کرام ترغیب دا کہ اشاں اتکگاں ہجرت کتا، نصرت کنے، مردم وتی جاگہ داتنت۔ پورا ما مواخات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہما قائم بود۔ اے درو قربانی رایگان بروت، اے عجیبیں گپ، واللہ عجیبیں گپ۔ تو بہرحال، تو بہرحال کہ تو بچار پاکستان روچ پہ روچ پریشانی توکا انت۔ چیا اللہ ایک وعدہ کتا پورے نہ کنگا انت۔ اسلامی نظام قائم بکن چی مشکل انت، لیکن برزا چی کہ فون کے نو چون کنے آ کہ نہ لوٹا۔ تو بہرحال منی عزیزاں، انو 28 جولائی ء یک راج مچی گوادر ء منعقد بوتگ کہ راج مچی بیت۔ یہ وہ پاکستان 73 آنی آئین تو مانے کہ جلسہ جلوس مردم کو تو کن، مردم تی گپاں جت کو تو کن، یہ وہ بالکل غیر آئینی کاری ور نہیں۔ عمران خان چی چما دھرنا دات؟ جنین یا مرد نمیری، انچو عدت ء ننندی کہ ایشی نشتگ ات، دھرنا داتگ ات۔ کئے اچ گوشت؟ میں جمعیت مولانا فضل الرحمان کئیوں بار دہ دہ لکھ مردم ملین مارچ کتا اسلام آباد شتا۔ کئے اچ گوشت؟ مسلم لیگ ء کمو جلسہ کتا، کمو مطلب شیں کہ ملین مارچ کتا، پیپلز پارٹی بھی، کسے باشد۔ تو آخر یار کسی حق انت؟ اگر بلوچاں راج مچی لوٹتا کہ ما کناں، تو اگر وش نیت تو بایدیں بگوشتی، خبردار، خبردار راج مچی نہ کنے گوادرا کہ ما راہ بند کنگاؤں، راہ ما کینٹین جنگاؤں، کینٹین چہ بلان جنگاؤں، ما روڈاں بند کنگاؤں۔ تو ای مخلوق بیچارہ چہ کجا چہ کجا پیدا کن؟ ڈاڈر و سبی، کوہ سلیمان تا کوہ باتل، کجا کجا جنان و پروشان، ہر نیمگا چی بلوچ پیدا کی، ہر راہ تو کا ذلیل بچے شن تپنگ گونت، اشانا اسلحہ گونت، اشانا جنگ و سلاح و جنگی چیز گونت، نا، یہ وتی یک راجی مچی پیدا کتا، یہ وہ حق ہر کسی۔ تو منی عزیزاں، آل انڈیا بلوچ کانفرنس 1932 ء حیدرآباد ء، 1933 ء جیکب آباد ء بلائیں راج مچی بوت۔ تو ایو نوکیں گپے و نہیں۔ مرچی اگر راج مچی گوادر ء بوگا انت، چی بوتگ ات؟ لیکن اگر ای راج مچی بوتی شی چارتگ ات، پوری دنیا جمع بیت۔ میڈیا ء دور انت۔ ای درو شنگ بنت۔ ای چکیں بلائیں الس بلکیں حج بیت اللہ ء، بلکیں من گوشگاؤں انچو 20 لکھ، 30 لکھ کن زیادہ ہوتا، بلکیں چدو گیشتر بہ من چا کہ دا سجہ راہ پچن۔ ادا پورے مخلوق زاری کیت، جنین، مردین، درو کے کائیں۔ بلائیں اجتماعی صاف زاری بوگیت۔ لاکھوں مردم راہاں تکلیف بوتگنت۔ درو بند بکن۔ چلو بند کو تگا سمجھا کہ پتہ ایشانا تیر گواری بکن۔ ایشانا بجان۔ واللہ دل درد کنگا انت۔ قسم انت۔ ای وڑ نہ انت۔ ای وڑ نہ انت۔ اعجاز علی عاجز چی گوشت؟ یک دردی بلائیں دلا لگتا۔ گوش دارت۔ یک دردی بلائیں دلا لگتا کہ نیٹ نیست بچار کربلا لگتا۔ چی بوتا کہ نیٹارا تو بند کتا، بلکہ جولائی گرم و جلا لگتا۔ جہانا تو وژنام نبے وڑا، گوشاں راج ترسیں دلا لگتا۔ آ لتکا تیر و رکباری، باریں چنکا ستیر بے بلا لگتا۔ آلس نہ احوال نا کہ پیام دلانی تا ہل ہلا لگتا۔ لہتین ء تیر وارتگ و مرتگاں سوج انت کہ رش سیولا لگتا۔ مجن تو کدی بزگ و بے وساں کہ ہر جا بچارے بلا لگتا۔ نو حق نیست ترا جلسہ و مچی ء بچار ظلم ء چون زلزلہ لگتا۔ من زاناں تو دم برتا راہ چارگا، من وتی عوام آرا گوشگا ہوں جو بیچارہ وتی مردمانی گوما حال احوال کنگا، حال ء گرگا، چک چونا، جن چونا، نہ نیٹورک است نہ نیٹ است۔ یعنی پورا رابطہ کٹ، بلوچ پوری دنیا چی کٹ۔ ای دورا کہ نیٹ نبی، اے دنیا ءِ توکا کہ ترا رابطہ نبی، سمجھتے نا؟ موبائل مفتا گون ایں، موبائل مفتا گون ایں، موبائل مفتا گون ایں۔ نہ یوٹیوب، نہ واٹس اپ، نہ یوٹیوب، نہ فیس بک، نہ واٹس اپ چلی کہ لکوا و پالج سلا لگتا۔ اے سلائی، اے مطلب سلی۔ سمجھتے نا؟ نہ یوٹیوب، نہ فیس بک، نہ واٹس اپ چلی کہ لکوا و پالج سلا لگتا۔ موبائل سمجھو، اس کا لکوا و پالج جتا۔ تو عزیزاں، آخری بند، مقطع، اعجاز جان وتی شعر و گالاں بدار۔ اعجاز جان وتی شعر و گالاں بدار۔ نو کربلا لگتا، پکلا لگتا۔ اے پیم، اے پیم۔ نو موبائل ہمیں کار کن، مری بلوچ دلا میارم بلے۔ یک مری بلوچ استا ساریا، اشیا مطلب شے غریبی کو صاف ظاہری۔ ہمیں اسکرپٹ چیز زور تو بہا کت۔ گڑا شی آواز ہی جت۔ اے پیپوک، ٹیڑی چمپال، دگہ چی یک چلتی چیزانی نامی گت۔ سمجھتے نا؟ نو بایدیں ہمیں مری بلوچ ہمیدا بچکراں بوشاں، موبائل زیراں، چارجر زیراں، موڈم زیراں، ٹی پی لنک زیراں۔ من گوتی موبائل و چیزاں کائیں، واجہ چیچو؟ کلو 1000۔ وتی موبائل بھی داتا، ٹی پی لنک بھی داتا، موڈم بھی داتا، چارجر بھی داتا۔ پایا چیزی کم تیرا۔ ارے ای درو پایا کم تیرا چیچو؟ 120، یعنی 120۔ 120 تا زورین نی۔ نو مچاری مفتا منا گونا۔ کارے و دران اشکے ڈبکی۔ اشکا منی سرا بوجی۔ شریں بدے 120 منی چک کم از کم جوسی وغیرہ ور۔ تو منی عزیز گڑا ای موبائل فائدہ چی؟ 28 جولائی واقعہ بوتا۔ اگست اتکا۔ وہ ماہ دوسرا تا، یہ ماہ دوسرا ہے۔ انگا موبائل بند انت۔ اے چون؟ اے پیم؟ خدا قسم اے پیم نہ انت۔ واللہ کہ غلط انت۔ من منی تئی دستائیں نیٹ ورک، من منی کہ تئی دستائیں چیوشنتی نیٹ و سسٹم، لیکن ای عوام بزگ انت۔ واللہ خدا قسم مردم گیروگان نیٹے واسطہ۔ ڈنی ملکا مرد پہ جنان گیروگان، ادا جن پہ مردان گیروگان۔ مات پہ چکاں، چک پہ ماتاں، پت چہ چکاں، چک چہ ماتاں، گیروگیں کس نہ، مئے ملک ء چی حال انت؟ تو اگر ہرچی کتگ ات، بلے تو نیٹ و بند مہ کتی نا، زن چی ای وڑ دنیا ء دیما تی کجام عزت بیت کہ نیٹ ہی بند کتا؟ تو نیٹ بند کتا، اشی مطلب کربلا حضرت حسین ء آپ بند کتا۔ واللہ کہ ای وڑ نہ انت۔ نیٹ اگاں تو پش نہ کنے مکن، انشاءاللہ مری بلوچ بالکل بیائے، ما شمارا وتی موبائل دیم۔ کلو 1000 مکنے، مہربانی کنے کلو کمکے گیشتر کنے۔ ای موبائل آنا ریکہ زورتا لک لک، 2، 2 لک، کلو 1000، آبی پائی پورے نبوگائیں، 120 مارا نقصان ہے۔ واللہ موبائل آنا اش مقصد نہیں۔ بالکل۔ ای وڑ مکنے، خدا چی بترس۔ تو اگر زوراوری ہے، ترا چی مسترین زوراوری است۔ تو اگر طاقتوری ہے، ترا چی مسترین طاقتوری است، آئی نام اللہ، وما اللہ بغافل عما تعملون۔ شما ہرچی کنے اللہ غافل نہیں۔ خدا را اشرت و نصیحتی سمجھے شر، ہرچی سمجھے شر۔ چو مکن، اے راج مچی اجتماع وغیرہ، تو چی اسے چینا را خوش کنے کہ چین بلکہ دل ترک کو بھی؟ تئی چی خیال ہے کہ بلوچ چو آسانی ء وتی ترا بندرگاہ دنت؟ تئی چی خیال ہے چو آسانی ء ترا وتی گیٹ وے دنت؟ ظاہر ہے ایشی واسطہ یہ بھی وتی، ہنچو یہ چیریں گپ نیا، تو گندگا کہ یہ بھی وتی مطلب اش کہ ہما مدگی تو دارے، آ بھی وتی بانزل و سرینی۔ خدا را چو مکن، بایدیں تو انصاف ءِ کار بکن، بایدیں مخلوق ءَ چو تیرگواری مکن۔ اور بے روزگاری، نیٹ نبی، بازار بند، یکی وا حکومت ءَ پریشان کتا، دومی گرکا گلیگے کہ جا پر آریگت، مہنگائی در مہنگائی، کلو ٹماٹر 500۔ تو ای وڑا چو ای عوام، ما ویرانوں ای عوام ءَ را اللہ وت چلائینگا وتی فضلا چی، ورنہ ای وڑ نہ انت۔ خدا را وتی دکان ءَ پچ کنت، مے گپ نہ چلی، لیکن خدا را چو مہنگائی مکنت، ای وڑیں حالاتاں انگا سستائی بکنت۔ انگا نرمی بکنت۔ حکومت ءَ چی گزارشی، انتظامیہ چی کہ خدا را اے موبائل نیٹاں پچ کنے، مخلوقات ہمیشاں مرچی زندگی ہمیشانی سرا انت۔ اے وڑ مکنت، واللہ لاکھوں مردمانی دل بددعا کنگا انت، لاکھوں مردم تکلیف انت۔ تو برحال من وتی بیان اختتام کنی۔ دعا بکنت، اللہ پاک مارا شمارا حق و انصاف عطا بکنت۔ اور دعا بکنے، نیٹ ونی کہ من ہر وقت حاضری پنچ مردم کٹی نمو نزانی کہ حال ہی نہیں، رابطہ ہی نیست، سمجھتے نا، کربلا لگ گتا۔ تو برحال دعا بکن اللہ عبداللطیف جان جان کام بکن، اللہ پاک جہانزیب پنجگوری اور محمد زہیر صدیق خارانی شہ آباد کام فرمائنات۔ دعا بکنت کہ اللہ پاک اولی نمبر ہرک آتکا، دومی ہرک آتکا، سیمی ہرک آتکا، چارمی ہرک آتکا، پنچمی ہرک آتکا، اللہ اشنا کامیاب بکن۔ اے بلائیں، بلائیں گپی ہو کہ مرچی من نام گوشت نہ کنگا ہوں، نمبر گوشگا ہوں۔ اے گونڈی گپی نہیں اگر کسی بہ سمجھی۔ تو منی عزیزاں، دعا بکنے مے مخیر حضرات معاوناں اللہ آباد کام فرمائنات۔ دعا بکنت کہ اللہ پاک بھائی عبدالرحمن جنت فردوس نصیب بفرمائی، لکھانا آباد کام فرمائنات۔ دعا کنے اللہ ما شمار چیزاں لمے مغفرت بفرمائنات۔ اللہ پاک مریضاں شفا عطا بفرمائنات۔ دعا بکنے اللہ ہرکا وفاتاں قبر پر نور فرمائنات۔ یک براتی آتکگت ولا دعا درخواست کت وتی گوار واسطہ آپریشن، دعا کنے اللہ اے آپریشن کامیاب فرمائنات۔ اور دعا کنے اللہ اے مصیبت پریشانی چی مارا شمارا دوستاں نجات عطا فرمائنات۔ اور دعا کنے اللہ مارا شمارا سرخرو بفرمائنات۔ تو برحال من وتی بیان اختتام کنی۔ گوں ہمے دردے گوں ما خدا را اے وڑ مکنت۔ کربلائیں میدان تو کہ انچو بوتگت، تو بچار چونیں بلائیں آنی واسطہ بدنامی مکنت چو۔ مکنت ٹھیک انت، ترا اگر بند کنگی ات تو ساریا بوشتیں بھئی من نیلی۔ نوں مخلوق در اتکا چا لوگاں آتکا نوں بند کنے چونیں کاری۔ تو برحال دعا کنے اللہ عدل انصاف عطا فرمائنات۔ تو چمیدا بیان اختتام کنی، وما علینا الا البلاغ، وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين۔ عزیزان گرامی، گزشتہ جمعہ قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا